Espérant na espérant, mbi bara e kue na iri ti Jésus. Laso kota ngia asi be ti mbi ti tene tënë na e na ndö ti tënë so atene: Domination est ma portion. Wala Nzapa aleke mbi titene mbi dominer. E baa na mbeti ti Psaume 74, verset 20, mbeti ti Nzapa atene: E ma tënë ti mbele so. Baa, ando ti gigi ayeke ndo so si azo ti sioni abongbi tere ti ala daa. Ndo ti gigi ayeke ndo so azo ti sioni abongbi tere ti ala aduti daa. So a ti fa atene gigi so e yeke na ya ni ayeke gigi ti sioni. Sioni be ahon ndo be ni na ya ti gigi so e duti daa. Donc alingbi titene mo duti na ngangu tongaso si mo lingbi titene mo duti na ndo be ti sioni ti wato sioni. Wato sioni ahon ndo be ni. Mo hunda titene mo sara sioni na zo si zo asara mo sioni ape, ita. Mo baa, gi bango mo, gi bango sewa ti mo, ya ko gi bango ye so mo sara aza be na zo. Sioni be amu ndo kue. Sioni be akomanse na gigi, ague jusqu'à ague alinda ti ya ti famille. Ita na ita aye tere ape. Famille na famille aye tere ape. Ngbanga ti nyen? Mo gue, sioni so ague ngbii ague alinda ya ti église. Ita ti wali na ita ti koli aye tere ape. Ita ti wali na wali aye tere ape. Ita ti koli na koli aye tere ape. Et pourtant ala yeke sambela même. Amolenge ti Nzapa aga sioni azo. Na place ti kua, mo tene ape. Sioni be ahon ndo be ni. Azo ayeke mu peau de banane ti bi na lege ti mba ti ala, tongaso mba ti ala ati awe si ala mu place ti ala. Tenengo atënë ti vene, tenengo atémoin ti vene na ndö ti amba ti ala, tongaso azi zo ni awe si mo wara place ti lo. Kota be ahon ndo be ni. Mo tene, mo hunda titene mo sara sioni na zo si zo aga aza be na mo ape. Mbeni ita ti mbi ti wali ahunda mbi atene: Ita, depuis so si ni ma na be so, ni baa que tiri ti ni ahon ndo be ni. Ni baa que combat ti ni ahon ndo be ni. Azo aza encore be na ni mingi. Mbi tene lo oui. Tongaso mo ma na be si mo gue mo linda ya ti ngu ti baptême, mo fa so biani que mo ga molenge ti Nzapa awe. Ténèbres, bukurubu ti bingo fadeso ayeke contre mo. Ngbanga ti nyen? Kozo lani so mo yeke na gbe ti domination ti bukurubu ti bingo, bukurubu ti bingo ayeke pika mo na ballon, tongaso be ti lo aye. Mais fadeso mo laa mo ga fadeso titene mo maltraiter bukurubu ti bingo. Ye so asara si aye ayeke kpingba na mo. Mais na ya ti ye so alingbi mo dabe ti mo so, Jésus-Christ amu na mo victoire awe. Na ya ti mbeti ti Genèse, e baa, Genèse 1, verset 28, tongaso Nzapa atene, Nzapa aleke zo, atene lo bénir ala. Zia si e du gbani, zia si e ga gbani, zia e mu ndo be ti sese kue. E tambula na ndo be ti asusu. E tambula na ndo be ti asusu ti ngu. E tambula na ndo be ti andeke so na le ti nduzu. E tambula na ndo be ti anyama. Mo baa, Nzapa ahinga que il faut e duti na ngangu si e peut titene e vivre na ndö ti sese so. Ni laa lo leke zo si lo ga ti lo bénir zo, lo mu na zo ngangu titene zo aduti na ndö ti sese si zo avivre. Mo baa, Adam aga ka ngangu so na diable. Diable fadeso laa aga amu ngangu, ni laa Jésus akiri. Jésus aga titene lo mu na e ngangu so tongaso si e lingbi commander wato sioni. Ni laa na ya ti mbeti ti Luc, e baa, Jésus atene na ya ti mbeti ti Matthieu. Il faut Jésus aga mu ngangu ni, Matthieu 28, verset 18. Jésus atene: Baa, ngangu kue na yayu, na sese, amu na mbi ni awe. Jésus arécupérer angangu so na yayu. Lo récupérer angangu so na sese. Lo mu ni fadeso awe si lo ga titene lo mu na e tongaso e exercer. Ni laa lo tene na ya ti mbeti ti Luc 10, verset 19: Baa, mbi mu na e ngangu titene e tambula na ndo be ti angbo, titene e tambula na ndo be ti ascorpion, titene e tambula na ndo be ti asioni ye kue ti wato. Et ye oko ayeke sara e pepe. E ma tënë so bien. Jésus atene: E tambula na ndo be ti angbo, e tambula na ndo be ti ascorpion, e tambula na ndo be ti wato sioni so lo sara. Pourquoi wato sioni? Mo baa, Jésus ahinga wato sioni ayeke daa. I baa ngbo, ngbo, tongaso i ke tambula lani, i ngba molenge i gue na vacances na ya ti ngonda. Na kete kodro, ye so i ke sara mbeto ni mingi ayeke ngbo. Ngbo ahunda titene lo avertir mo si lo ga si lo te mo ape. Ngbo ahunda nga titene mo gi yanga ti lo si lo te mo ape. Il suffisait i tambula ti ngonda, i ke sara mbeto, ye so i craindre mingi ayeke ngbo. Parce que ngbo ake honde gi tere ti lo, lo ke baa gi ye so apasser devant ti lo, lo yoro gi ti lo kpak, lo de mo awe. Awe. Lo zia venin ti lo na tere ti mo. Asara si mo baa i ke sara mbeto ti ngbo. Donc sioni, méchanceté, Nzapa aqualifier ngbo. Jésus aqualifier ngbo tongana ayeke sioni so si wato sioni ayeke sara. Donc tongana mo duti na mabe ape, tongana mo kpingba na ya ti beku ape, wato sioni ayeke ngbo so lo ke tambula na ya ti de. Lo tambula ndo so bruit ayeke da ape, lo ke gi ti baa ndo, lo wara gi mo, lo de gi mo. Ngbo ahunda ti suivre mo ape. Ngbo ayeke ta mbeni nyama so mo agresser lo si lo gue lo de mo ape. Ngbo lo gue lo ke de mo sans que mo ke agresser lo. Ni laa, à partir ti laso, na lege ti ngangu so Nzapa amu na mo, na lege ti ngangu so Jésus-Christ arécupérer si amu na mo, mbi baa mo, mo yeke tambula ndo ti li ti ngbo na iri ti Jésus. Lo tene scorpion. Scorpion so i baa, i ke kpe mbeto ti scorpion na kete kodro ngba ti nyen? Scorpion ayeke pardonner mo ape, scorpion ahunda nga titene mo gi yanga ti lo, wara ye ape. Mo tambula gere ti mo, maboko ti mo, gere ti mo ti ando ti lo yoro gi na mo, lo pika lo, lo de mo na venin ti lo bien. Amu mo ayeke so. Baa, mingi ti azo ala wara avenin ti scorpion. Scorpion so ayeke naturel, ayeke azo surnaturel. Aga ayeke de ala, ade kobela tuku na tere ti mo, ade sioni ye aza na tere ti mo, ade malchance aza na tere ti mo. Lo kpo mo senge senge, mo ye ape, lo mu malchance lo za na tere ti mo. Asara si mo yeke tambula, mo yeke avancer ape, mo yeke tambula, mo baa ye kue akiri na mbage ti peko. Ni laa Jésus amu na e ngangu titene e tambula na ndobe ti aye so. Lo tene e tambula na ndobe ti wato sioni. Pourquoi Jésus agbu tene wato sioni? Jésus ahinga ayeke wato sioni na ngangu. Lo tene mbi na ndobe ti ngangu ti wato sioni. Mais si Nzapa so si lo leke ani, lo yeda lo mu ngangu na wato sioni, mais ngangu so lo réserver ngba ti e so, ti e ayeke kota mingi. Imaginez, mo ye ti mu ye titene mo mu na, ye so mo ke mu na molenge ti mo ayeke ye so ayeke na ngangu ahon ti so si mo ke mu na mbeni zo. Mo baa? Donc e yeke lingbi titene e baa gi ngangu ti wato sioni ape, ngangu ni ayeke na e. Fadeso mo ma na be na Jésus awe, Jésus amu ngangu so na mo awe. Ngangu so apermettre titene mo tambula na ndobe ti wato sioni. Za mbeto asigi na ya ti be ti mo. Wato sioni so lo ke sara ye oko na mo ape. Scorpion so lo na gbe ti gere ti mo. Jésus atene lo na gbe ti gere ti mo. Tongana amu wato ti mo aza na gbe ti gere ti mo, nyen laa mo sara na ye? Adi mo maîtriser lo ngba toujours na sese. Ana mo ti tene mo sara ye ti be ti mo. Mo ti écraser li ti lo, mo écraser. Mo ti étouffer lo, mo étouffer. Mbi baa maintenant tout ennemi so si ayeke poursuivre mo so, mbi baa lo ti na gbe ti gere ti mo na iri ti Jésus. Ita, i lingbi titene i wara ngangu. Mais i ke wara ngangu ni tongana nyen? I ke wara ngangu so tongana nyen? Tongana i ma na be na Jésus, Jésus amu na i ngangu so. E ke wara ngangu so na ya ti mbeti ti Nzapa. E ke wara ngangu so na lege so si i ke sambela ti hunda Nzapa titene lo mu na i ngangu ni. Et mbi baa ngangu so Nzapa amu na mo so, mbi baa mo titene mo dominer na ndö ti wato sioni na iri ti Jésus. Mo baa? Mo baa? Mbeni zo lo traverser, mbeni zo so si lo na kobela. Mo baa? Mbeni molenge wali. Lo yeke pendere molenge wali. Mais akoli aga na tere ti lo so, akoli akpe kpengo. Lo hinga nda ni ape, akoli akpe kpengo. Ngba ti nyen? Wato sioni amu kpara kongo aza na ya ti tere ti lo. Amu kpara kongo aza tere ti molenge ti wali so. Donc kpara kongo so lo yeke pete a-odeur. Pendere molenge wali so lo hinga mbeti, lo sara kua. Mais koli aga tere ti lo ape, mo hinga li ti mo na ape. Kanda kpara kongo na tere ti lo. Tonso koli aga tere ti lo, kpara kongo ni atuku, mo baa tere ti lo akoma ti fu. Asara koli akpe, lo gue na hôpital, lo gue na nduwa ti soigner, zéro, lo wara solution. Mo baa lo ga fadeso, lo ga, lo ma na be na Jésus. Tonso lo commencer ti sara jeûne, lo commencer ti prier. Lo ti prier so, lo baa kpara kongo asigi na yanga ti lo, ati na sese. Tonso kpara kongo ati na lo so awe, a-odeur so na tere ti lo so ahunzi. Fadeso, molenge wali so, lo ga lo ke wara koli fadeso, lo marier, lo koma ti dü amolenge, lo koma ti vivre vie ti lo. Mo baa sioni ti wato, sioni ti wato. Mais lo utiliser ngangu so Nzapa amu na lo na lege ti sambela. Lo commencer ti affronter situation ni. Nilaa si sioni ye so si wato sioni aza na ya ti lo so asigi na gigi ati. Quel que soit ye so wato sioni aza na ya ti tere ti mo. Na iri ti Jésus, mbi baa ye so kue ayeke sigi na ya ti tere ti mo maintenant. Alingbi si mo engager vie ti prière. Alingbi mo duti na vie ti prière, accepter aye so asi na mo ape. Baa Jésus amu na mo ngangu. Lo tene mbi mu na e ngangu so ayeke na nduzu kue. Ngangu so ayeke na sese. Nga ngangu so na iri ti mbi, fade e lingbi chasser, e lingbi tumba adémon kue. Wa, ti hunzi ngoi ni, mbeti ti 1 Jean chapitre 5 verset 19 atene, e hinga e so e yeke ti Nzapa. Mais azo ti gigi kue avivre na gbe ti ndia ti wato sioni. Mo baa, tongana mo ga na Jésus, mo encore na gbe ti ndia ti wato sioni ape. Mais mbeti ti Nzapa atene azo ti gigi avivre na gbe ti ndia ti wato sioni. À partir ti laso, mo ma na be na Jésus awe, mo encore na gbe ti ndia ti wato sioni ape. Mbi baa mo, mo sigi na lege ti ngangu so Nzapa adoter mo na ni. Mbi baa mo, mo dominer situation so na iri ti Jésus. Nilaa ita, londo hunda na montagne so na devant ti mo ti tene lo quitter. Hunda na situation so, montagne ni ayeke nyen? Ayeke ye so si ayeke créer na mo problème. Ayeke ye so ayeke challenger mo. Ayeke défi so mo yeke traverser. Hunda na lo. Tene place ti mo agi ape. Fadeso Jésus amu na mbi ngangu ni awe. Mbi laa mbi dominer na ndö ti mo. Mbi hunda na mo ti tene mo quitter. Mbi hunda na mo ti tene mo quitter. Na iri ti Jésus. Mbi baa ye so kue asigi ya ti fini ti mo. Za e ngba nzoni. E exercer ngangu so Nzapa amu na e so na iri ti Jésus. Et fade e yeke témoigner. Za e ngba lakue na beku, fade e yeke témoigner na iri ti Jésus. E ngba nzoni, ciao.